Waktunya madidihan kukus. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Ceritanya kita ada tono ikang yang dari freezer kita ada ambe, kong kita ada hoba ini. So lumayan mencair kendo tu ikang, kita se buang dulu depe plastik, kong kita se tono bae-bae dengan aer alias kita ganti aer katu, supaya kita so boleh mo se bersih dia pe asang ikang, iyo to. Napa dia tu ikang ada tiga ekor, kita ada se tono. Rencana kita mo beking samua, mar ini pas kita lia-lia yang mo se bersih depe asang baru boleh dua. Itu satu ekor masih terlalu keras, jadi kita memutuskan untuk proses dua ekor jo, karena ini bocah-bocah so kelaparan. Itu pun pas kita mo coba-coba tarik ini asang ikang, masih pe keras skali, karena depe dalam memang masih ba stengah ba es batu bagitu. Akhirnya tetap jo kita ada se biar sekitar berapa menit dulu, supaya nyanda sekeras itu dang pas mo se bersih depe isi puru. Nah, ini akhirnya setelah seberapa menit kemudian, kita tetap da se biar jo dulu, se tono sadiki deng da ganti aer. Kita so coba mo se bersih ulang ini depe asang ikang deng depe isi puru. So lombo, jadi so berhasil no, ini ada se bersih. Kita se kaluar dulu samua depe asang deng depe isi puru. Tetap cuma dua ekor kita mo beking karena tu satu ekor memang tantu karas, masih lama le kalu mo batunggu akang dang. Jadi dua ekor jo tu kita mo proses, kong tu satu ekor nanti kita mo kase bale ulang di kulkas for mo beking nanti-nanti jo. Pas le kwa memang kalo tiga ekor rupa talalu banya dang, jadi dua ekor jo. Kong ngoni anak-anak, anak-anak le kata, mama-mama muda, ada nda yang belum tau se bersih ikang bagini? Musti belajar e. Masa orang Manado kong nintau se bersih ikang, sedangkan torang di sana kota kaya akan ikan, iyo to. Napa kita so mo potong-potong dua ini ikang, karena so klar se bersih, nanti kita mo kukus pa dia. Jadi kita potong dua jo dulu bagini, supaya nda beking ribet dang. Karena kita pe kukusan for ikang ukuran bagini, dia sadiki kecil katu e. Jadi kita akal akang potong dua bagini, ekor deng kepala. Abis itu, kita so cuci pa dorang, so bersih-bersih dari dorang pe dara-dara. Kita taru jo dulu garam secukupnya. Kong karna kita pe stok lemong da kaabisan, jadi ini kita pake cuka jo. Nyanda apa-apa, yang penting ada tu mo se, apa ja bilang e, mati dara deng mo kase ilang depe amis anyer dang. Ini kita se campur-campur ka sana pa dorang deng tu garam deng tu cuka tadi. Serta kira-kira so tacampur, langsung jo kita menuju ka kompor. Ini kita so se panas tu, apa ini depe nama, teflon. Kita so pake anca-anca bagini, anca-anca tu ini depe nama. Kong kita so se maso ini ikang satu-satu, napa depe potongan terakhir, muat to akhirnya. Kita kukus pa dorang kurang lebih 45 menit, kong napa dia so mandidi-mandidi bagini, kita rasa so masa ini, so baasap-asap skali bagini. Depe rasa mantul, yang penting depe garam deng depe cuka atau lemong barasa. Apalagi ini ikang beku kapal yang kita ja beli di sini, memang masih manis katu, masih fresh dang dapa rasa. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!